Puluhan urang di malam ke-8 Ramadan 1440 Hijriah di Masjid An-Nur Banjarmasin Tengah mengerjakan amalan terpenting di bulan Ramadan selain berpuasa. Amalan-amalan utama yang dilakukan salawas Ramadan agar mendapatkan manfaat yang besar di dalamnya adalah qiyam Ramadan atau salat tarawih. Puluhan urang di malam ke-8 Ramadan 1440 Hijriah di Masjid An-Nur Banjarmasin Tengah mengerjakan amalan terpenting di bulan Ramadan selain berpuasa. Amalan-amalan utama nang dilakukan selawas Ramadan agar mendapatkan manfaat nang besar di dalamnya adalah qiyam Ramadan atau salat tarawih. Masjid berlantai dua di Komplek Bank Mandiri, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah mengerjakan salat tarawihnya 11 rakaat, yaitu setiap empat rakaat salam wan tiga rakaat witir. Salat tarawih nang dikhususkan di bulan Ramadan ini pun kada hanya diikuti jamaah lalakian, namun belantai duanya diisi oleh jamaah babinian. Mereka pun tampak khusyuk mengerjakan salat tarawih nang dilakukan hanya di malam bulan Ramadan ini. Sementara imamnya pun dengan fasih membacakan ayat-ayat Al-Quran. Apalagi keutamaan salat tarawih akan mendapatkan ampunan dosa nang telah lalu. Dari Abu Hurairah menyatakan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda nang artinya, barang siapa melakukan qiyam Ramadan karena iman wan mencari pahala, maka dosa-dosanya nang telah lalu akan diampuni. Hadis riwayat Bukhari wan Muslim. Kedua, salat tarawih bersama imam seperti salat semalam penuh. Sebagaimana hadis riwayat Ahmad wan Tarmizi, siapa nang salat bersama imam sampai ia selesai, maka ditulis untuknya pahala qiyam atau satu malam penuh. Hal ini sekaligus merupakan anjuran agar kaum muslimin mengerjakan salat tarawih secara berjamaah wan mengikuti imam hingga selesai. Sehingga baik jamaah lalakian wan babinian hingga kakanakan pun mengerjakan salat tarawih di Masjid An-Nur dengan khusyuk wan sampai selesai, karena salat tarawih adalah seutama-utamanya salat.